ܫܠܡܐ ܠܘܟ ܡܝܩܪܐ ܐܒܪܗܡ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܝܬܘܢ ܐܬܝܐ ܐܣܬܝ ܒܠܐ ܘܡܘܚܒܝ ܝܥܩܘܒ، ܕܘܣܬ̈ܝ ܫܪܝܪ̈ܐ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܝܬܘܢ ܐܬܝܐ ܠܒܝܬܐ ܘܪܒܐ ܚܕܝ ܠܝ ܐܝܡܢ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܬܦܩ ܠܝ ܒܝܘܟܘܢ، ܠܐ ܡܘܕܝ ܬܦܩܝܬܘܢ ܩܐ ܡܝܩܪܐ ܘܠܘܕܝܐ ܓܘ ܘܝܢܐ. ܐܢܐ ܬܝܒܢ ܚܫܢܐ ܬܦܩܐ ܒܚܬܝ ܚܝܐ ܓܘ ܘܝܢܐ. ܘܬܝܒܢ ܓܘ ܕܐܢܝ tramway ܣܝܢܐ، tramway ܘܠܐ bus، tramway. ܗܐ. ܘܬܝܒܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܟܘܪܣܝܐ ܩܕܡܝ ܒܛܝܠܐ، ܣܩܠܗܘܢ ܚܕ ܡܝܩܪܐ، ܚܕ ܡܝܩܪܬܐ، ܘܐܝ ܡܝܩܪܬܐ ܡܒܝܢ ܠܗ ܝܘܪܦܢܝܬܐ، ܟܘܣܣܠܬܐ. ܬܝܒܠܗܘܢ ܚܕ ܡܝܩܪܬܐ، ܒܫܡܥܝܢ ܚܕ ܚܒܪܐ ܕܠܫܢܐ ܕܝܗ ܣܘܪܬ. ܡܝܟܐ ܒܬ ܚܪܬܐ ܚܕ ܚܕ ܓܗܐ ܡܕܩܠܐ ܠܗ ܗܘܐ ܪܒܐ ܒܬ ܗܘܐ ܒܫܡܥܢܐ. ܪܫܝ ܦܘܫܛ ܠܝ ܠܩܕܡܐ، ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܠܫܢܐ ܣܘܪܬ ܗܡܙܘܡܐ. ܡܢܣܐ ܐܡܪܝ، ܣܘܪ̈ܝܐ ܝܬܘܢ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܘܚܓܠ ܠܗܘܢ ܐܘܦ ܐܢܝ ܡܣܟܢ̈ܐ. ܘܪܒܐ ܚܕܝ ܠܢ، ܗܝ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܬܦܩ ܠܢ ܒܝܗ، ܚܪܬܐ ܚܫ ܠܢ ܠܕܗܝ ܦܠܛ ܝܐ ܒܚܝܐ، ܚܫܬܐ ܩܐ ܐܡܪܝܟܐ ܗܘܝܐ ܗܘܐ. ܒܠܐ ܒܬ ܗܘܐ ܟܕܐ ܓܠܐ ܘܟܟ̈ܐ ܘܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܚܪܬܐ ܪܡܫܐ ܘܪܕܢܐ ܘܝܥܩܘܒ ܠܐ ܒܥܝܢ ܗܘܐ ܐܬܝ ܠܗ ܡܢܝ ܩܡ ܡܡܛܝ ܠܝ ܗܠ ܒܝܬܐ ܕܚܬܝ. ܪܒܐ ܚܕܝ ܠܗܘܢ. ܗܡ ܕܗܝܓܗ ܐܚܪܢܐ ܠܐܡܪܝܟܐ ܠܐ ܚܫ ܠܗܘܢ، ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܠܐܟܐ، ܠEngland، ܪܒܐ ܚܕܝ ܠܝ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܩܘܪܒܐ. ܟܣ ܝܡܐ ܕܒܠܐ ܘܚܕ ܐܚܘܢܗ. ܗܡ ܕܗܝܓܗ ܕܘܣܬܐ ܫܪܝܪܐ ܝܢܐ ܘܬܦܩܚ ܟܣ ܚܕܕܐ. ܐܚܢܢ ܕܐ ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܝܬ ܚܕ ܕܘܣܬ ܫܪܝܪܐ ܨܦܝܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ ܡܘܫܟܚܐ. ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܥܒܕܝ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ ܚܕ ܗܡܙܡܬܐ ܥܒܕܢ. ܚܪܬܐ ܫܕܪܢܐ ܩܐ ܡܝܩܪܐ ܘܠܘܕܝܐ ܩܕ ܡܬܝ ܠܗ ܓܘ ܣܝܬܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܟܡܣܢ ܒܩܪܢ ܩܕ ܐܚܬܘܢ ܫܡܘܟܘܢ ܬܢܝܬܘܢ ܠܗ، ܡܢܝ ܝܬܘܢ، ܡܘܕܝ ܝܬܘܢ، ܝܠܘܟܘܢ، ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܠܐܟܐ ܝܬܘܢ. ܚܕܘܬܐ ܝܠܗ ܡܝܩܪܬܐ ܒܠܐ. ܐܢܐ ܫܡܝ ܝܠܗ ܐܒܪܗܡ ܒܪܘܢ ܫܘܫܘ ܪܝܗܢܐ، ܡܢ ܫܘܛܐ ܕܒܩܠܘ، ܡܬܐ ܕܡܪܝ ܒܝܫܘ. ܩܕܡ ܫܪܝܢ ܒܥܝܢ ܡܕܥܢ، ܫܠܡܐ ܠܘܟ ܡܝܩܪܐ ܘܠܘܕܝܐ، ܪܒܐ ܦܫܡ ܠܝ ܐܝܡܬ ܕܐܬܝܬ ܠܠܢܕܢ ܠܐ ܗܘܝܠܗ ܚܕ ܬܦܩܬܐ ܥܡܘܟ، ܠܝܢ ܝܕܥܝܐ ܕܐܟܝ ܠܐ ܦܪܣܬܐ ܗܘܝܠܗ، ܘܐܝܢܐ ܪܒܐ ܒܛܥܢܐ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟ ܕܫܘܪܝܐ ܐܗܐ ܚܘܪܙܘܟ ܕܗܡܙܘܡܐ ܕܒܝܕܥܝܐ ܒܘܬ ܐܢܫ̈ܢ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܘܐܢܬ ܘܐܡ ܐܝܐ ܡܝܩܪܬܐ ܓܢܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܫܘܠܐ ܕܥܒܕܝܬܘܢ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܐܢܐ ܫܡܝ ܝܠܗ ܐܒܪܗܡ ܒܪܘܢ ܫܘܫܘ ܪܝܗܢܐ ܘܐܢܐ ܗܘܝܢ ܗܘܐ ܓܘ ܗܢܝܕܝ، ܗܢܝܕܝ ܝܠܗ ܩܘܪܒܐ ܕܒܓܕܕ ܦܝܬܚܬ ܕܥܝܪܩ، ܫܢܬܐ 1933. ܘܐܝܬܠܝ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ، ܐܝܣܚܩ ܝܠܗ ܓܘ ܡܠܒܘܪܢ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܘܝܥܩܘܒ ܝܠܗ ܓܘ ܣܝܕܢܝ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܘܝܘܣܦ ܝܠܗ ܓܘ ܟܝܪܢܣ ܐܘܣܬܪܠܝܐ. ܐܝܬܠܝ ܚܬܐ ܓܘܪܬܐ ܠܐܘܢܬܝܢܐ ܝܠܗ ܓܘ ܘܝܢܐ ܐܘܣܬܪܝܐ. ܚܬܐ ܟܠܡܢܬܝܢܐ ܚܝܐ ܓܘ ܫܝܟܓܘ ܐܡܪܝܟܐ. ܐܢܐ ܒܓܢܝ ܐܝܬܠܝ ܬܪܝ ܒܢܬ̈ܐ، ܛܠܢܐ ܒܓܗ، ܒܪܬܝ ܓܘܪܬܐ ܢܕܝܐ ܚܝܐ ܓܘ ܐܘܣܬܪܝܐ، ܘܒܪܬܝ ܠܝܕܝܐ ܝܠܗ ܬܪܝ، ܝܠܗ ܚܝܐ ܚܕ ܣܥܬ ܪܚܩܐ ܡܢܗ ܒܛܢܒܠ ܓܘ ܐܢܓܠܢܕ. ܓܘܪܬܐ ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܒܪܬܐ ܓܢܝܬ، ܡܘܬܒܬܐ ܝܠܗ ܒܬܪ ܫܡܐ ܕܝܡܗ، ܝܡܗ ܡܘܢܝܚ ܠܗ، ܫܢܬܐ 1979. ܘܒܪܬܝ ܙܥܘܪܬܐ ܠܝܕܝܐ ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܒܪܘܢܐ، ܚܕ ܒܪܬܐ، ܒܪܘܢܐ ܝܠܗ 22 ܫܢ̈ܐ، ܫܡܗ ܝܠܗ ܓܐܟ، ܘܒܪܬܗ ܝܠܗ 19 ܫܢ̈ܐ، ܫܡܗ ܝܠܗ ܦܠܘܪܐ. ܓܐܟ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ theology ܓܘ University ܕCardiff، ܘܒܪܬܗ ܝܠܗ ܓܘ Newcastle University ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ language، ܠܫܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܐܢܫ̈ܐ ܚܙܡܢ̈ܐ، ܐܝܬܠܝ ܚܙܡܢ̈ܐ، ܒܪܘܢ ܡܡܘܢܝ، ܗܘ ܓܘܪܐ ܐܕܘܪܕ ܫܝܢܘ، ܝܠܗ ܓܘ ܐܘܪܡܝ، ܘܐܝܬܠܝ ܒܢܘܢ̈ܐ ܡܡܘܢ̈ܐ ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ ܘܓܘ ܐܡܪܝܟܐ ܐܝܬܠܝ، ܘܒܢܬ̈ܐ ܡܡܘܢ̈ܐ ܙܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܐܢܐ ܗܘܝܢ ܗܘܐ ܓܘ ܗܢܝܕܝ، ܘܝܠܗ ܩܘܪܒܐ ܕܒܓܕܕ، ܡܢ ܬܡܐ ܫܘܢܝ ܠܢ ܩܐ ܗܒܢܝܐ، ܗܒܢܝܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܟܡܦܐ ܕܣܪܒܣ ܐܢ ܣܢܝܐ، ܦܠܚܚ ܗܘܐ ܩܬܗ، ܒܒܝ ܦܠܚ ܗܘܐ ܩܬܗ، ܘܐܢܐ ܙܐ ܫܘܪܐ ܠܝ ܐܚܢܢ ܟܠ ܚܕ، ܬܡܐ ܣܘܪܝܝܐ ܪܒܐ ܡܟܠܦܬܐ ܗܘܐ ܒܪܘܢܐ ܓܘܪܐ ܝܢ ܒܪܬܐ ܓܘܪܬܐ، ܟܐ ܫܪܝ ܗܘܘ ܠܫܘܠܐ ܓܠܕܐ ܩܕ ܗܝܪܝ ܗܘܘ ܡܨܪܦܐ ܕܒܝܬܘܬܐ. ܐܢܐ ܫܘܪܐ ܠܝ ܚܕ ܗܢܐ ܠܒܠܢ ܟܬܒ̈ܐ ܓܘ ܕܗܝ ܒܝܬ ܦܠܚܢ ܗܘܐ، ܘܚܪܬܐ ܩܡ ܥܒܕܝ ܠܝ ܫܘܠܐ ܟܬܒܬܐ ܝܗܒܢ ܓܘ stores، ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܗܒܢ ܓܘ stores ܩܐ ܐܢܐ. ܗܐ، ܓܘ ܗܒܢܝ ܗܠ، ܐܢܐ ܒܓܢܝ ܗܠ ܫܢܬܐ ܕ1952، ܗܩܐ ܪܒܐ ܒܨܘܪܐ ܬܡܐ، ܚܪܬܐ ܚܕܐ ܟܡܦܢܝܐ ܕܐܡܪܝܟܐ، Bechtel، ܦܬܚ ܠܗ ܫܘܠܐ ܕpipeline ܒܕܪܝܐ ܡܢ، ܡܢ ܟܪܟܘܟ ܩܐ ܠܒܢܢ. ܡܘܫܟܚ ܠܝ ܫܘܠܐ ܬܡܐ ܘܗܩܝ ܗܘܐ ܐܪܒܥܐ ܕܗܩܐ ܕܫܩܠܢ ܓܘ ܗܒܢܝ. ܘܫܘܪܐ ܠܝ ܦܠܚܐ ܬܡܐ ܗܠ ܫܢܬܐ ܕ50، ܐܝ ܚܝܐ ܠܗ ܓܘ ܒܝܓܐ، ܩܪܝ ܗܘܐ ܠܗ ܟܝܬܘ ܒܝܓܐ، ܝܗܘܐ ܚܕ ܕܘܟܐ ܕ pumping station، ܫܕܪܝ ܗܘܐ ܢܘܛܐ ܕܗܘ pipeline. ܘܬܡܐ ܗܠ 57 ܦܠܚ ܗܘܐ ܠܝ. ܐܝܡܢ ܕܝܘܚ ܗܘܐ ܬܡܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕ ܚܒܪܐ ܡܢܘܐܝܠ ܗܪܘܢ، ܪܒܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܛܝܠܗ ܡܚܝܐ ܠܢ ܕܐܙܠܚ ܩܐ ܐܡܪܝܟܐ ܩܕ ܩܪܚ ܗܘܐ ܬܡܐ ܝܘܠܦܢܐ. ܚܪܬܐ ܐܢܐ ܚܫ ܠܢ ܟܠ ܚܕ ܕܗܝ ܡܕܝܢܬܐ ܕܝܗܘܐ ܗܘܝܐ ܩܕ، ܐܝܟܐ ܕܝܗܘܐ ܘܪܩܐ ܩܕ ܫܩܠܚ ܗܘܐ ܠܗ، ܗܕܟܐ ܗܘܐ ܠܗ ܦܣܦܘܪܬܐ. ܐܢܐ ܚܫ ܠܝ ܦܝܫ ܠܝ ܠܗ ܒܚܬܝ، ܘܬܡܐ ܚܙܐ ܠܝ ܚܕ ܫܟܠܐ ܠܓܘܕܐ، ܐܝܢܐ ܫܟܠܐ ܕܚܒܪܬܐ، ܐܡܪܝ ܐܝܐ ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܐܡܪܝ ܐܝܐ ܚܙܘܝܬܢ ܝܠܗ. ܚܪܬܐ ܐܡܪܗ ܒܥܝܬ ܚܙܬ ܠܗ. ܘܬܦܝܚ ܠܢ ܒܚܕܕܐ ܐܚܪܢܐ، ܒܝܪܢ ܚܕܕܐ، ܘܡܘܬܒܠܢ ܐܣܩܬܐ. ܕܥܪܝ ܠܒܝܬܐ ܡܢܕܪܫ ܩܐ ܕܗܘ ܚܒܪܝ ܒܟܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܒܕܘܙܘܬܐ. ܐܡܪܝ ܐܢܐ ܐܡܪܝܟܐ ܡܘܫܟܚ ܠܝ ܠܐܟܐ. ܘܗܘ ܡܣܟܢܐ ܚܫ ܠܗ ܕܐܝ ܓܘ ܟܠܝܦܘܪܢܝܐ ܝܠܗ، ܐܡܢܘܐܝܠ ܗܪܘܢ ܫܡܗ، ܓܘܪܐ ܬܡܐ ܐܝܬ ܠܗ ܝܠ̈ܐ. ܗܐ، ܗܐ 57، ܓܘ ܟܝܬܘ ܠܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܒܬ̈ܐ، ܟܠܦܬ، ܓܢܫܐ ܣܦܪ ܗܘܐ ܬܪܝ ܬܠܬ ܫܢ̈ܐ. ܓܘ ܟܝܬܘ ܫܘܪܐ ܠܝ ܒܫܘܠܐ، ܟܝܬܘ ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ ܝܗܘܐ، ܟܠ ܣܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ ܝܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܪܒܐ ܪ̈ܙܢܐ، ܥܘܡܪ̈ܢܐ، ܡܕܪܣܐ، ܘܕܘܣܬ̈ܐ ܪܒܐ، ܟܠܢ ܦܠܚ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܚܘܓܠܐ ܟܡܦܢܝܐ ܕܢܘܛܐ. ܗܐ، ܒܘܬ ܗܒܢܝܐ ܒܥܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܙܥܘܪܐ ܡܕܟܪܢ، ܪܒܐ ܕܟܪ̈ܐ ܕܗܒܢܝܐ ܐܝܬܠܢ ܟܠܢ ܕܝܘܚ ܫܒܝܩ̈ܐ ܗܒܢܝܐ، ܐܦܢ ܕܚܝ̈ܐ ܦܫܝܛ̈ܐ ܗܘܘ ܬܡܐ، ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܗܘܘ، ܚܘܒܐ، ܚܙܡܝܘܬܐ، ܕܘܣܬܘܬܐ ܪܒܐ، ܘܕܟܪ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܡܢ ܐܚܘܢܢ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܝܘܡܐ ܟܠܘ ܣܘܠܩܐ ܩܐ ܒܢܬ̈ܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܝܘܡܐ ܨܘܡܟܐ ܩܐ ܝܠ̈ܐ، ܘܫܗܪ̈ܐ، ܟܠ ܫܗܪ̈ܐ ܕܒܩܝ ܗܘܘ، ܕܒܚܝ ܗܘܘ ܥܪ̈ܒܐ، ܕܒܚܝ ܗܘܘ ܟܠܐ، ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܫܗܪܐ ܘܪܩܕܝ ܗܘܘ ܥܠ ܢܘܪܐ. ܐܘܦ ܙܐ ܚܠܘܠܢ̈ܐ ܡܫܐ ܕܘܠܐ ܘܙܘܪ̈ܢܐ ܗܘܘ، ܐܝܟܐ ܕܫܡܥܚ ܗܘܐ ܩܠܐ ܕܘܠܐ ܙܘܪ̈ܢܐ ܟܠܢ ܙܡܘܚܐ ܬܡܐ، ܘܕܒܩܚ ܗܘܐ ܪܩܕܐ ܚܓܐ. ܚܠܘܠܐ ܬܡܐ ܙܐ ܫܪܝ ܗܘܐ ܚܝܪܚ ܡܩܕܡ ܥܕܢܐ، ܚܝܪܚ ܒܬܪ ܚܠܘܠܐ، ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܝܗܘܐ. ܐܚܪܢܐ ܐܬ ܚܪܬܐ ܗܒܢܝܐ، ܟܠ ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ ܥܒܕܚ ܚܕܐ ܓܡܥܬܐ، ܟܠ ܓܗܐ ܚܕ ܐܬܪܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܗܒܢܝܐ، ܝܢ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܠܐܟܐ ܓܘ England، ܝܢ ܓܘ ܟܢܕܐ، ܝܢ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܟܐ ܓܡܥܚ ܬܦܩܚ ܘܕܠܐ، ܪܒܐ ܕܟܪ̈ܐ ܐܝܬܠܢ ܬܡܐ. ܐܚܢܢ ܫܢܬܐ ܕ1968 ܐܬܐ ܠܢ ܠܐܟܐ. ܠܐܟܐ ܕܐܝܬܠܘܟܘܢ ܗܕܟܐ ܥܕܬܐ ܝܠܗ ܓܘ Ealing، London، ܣܘܪܝܬܐ ܗܕܟܐ ܓܡܥܝ ܡܘܝܕܠܐ، ܐܝܬܠܢ، ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܚܘܪܙܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܐܝܡܢ ܐܬܐ ܠܢ ܐܚܢܢ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܝܢܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܩܡ ܠܗܘܢ ܝܘܪ̈ܘܦܢܝܐ، ܚܪܬܐ ܓܡܥ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܣܘܪ̈ܝܐ، ܥܒܕ ܠܢ ܫܘܬܦܘܬܐ، ܥܒܕ ܠܢ ܡܘܬܒܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܘܓܡܥ ܠܢ ܙܘܙ̈ܐ، ܟܠܢ ܐܬܐ ܠܢ ܒܐܢܓܠܣ ܚܝܪܢܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܦܠܚܚ ܗܘܐ، ܓܢܣܝ ܗܘܐ ܩܡ ܕܒܚ ܠܢ ܥܕܢܐ، ܕܒܚ ܠܢ ܙܘܙ̈ܐ، ܙܒܢ ܠܢ ܥܘܡܪܐ، ܙܒܢ ܠܢ club، ܒܝܬ ܫܘܬܦܘܬܐ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܩܪܝܐ Assyrian House ܠܐܟܐ. ܘܐܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܥܘܡܪܐ ܘܡܝܠܢ ܩܫܐ، ܗܩ ܩܫܐ ܦܪܚ ܠܗ، ܘܡܠܬܢ ܙܝܕ ܠܗ، ܒܘܫ ܙܝܕ ܠܗ. ܘܐܕܝܐ ܥܘܡܪܐ ܟܠ ܚܕܒܫܒܐ ܐܝܬܢ، ܟܠ ܝܘܡܐ ܕܩܕܝܫ̈ܐ ܐܝܬܢ، ܘܝܘܡܐ ܕܕܘܟܪܢܐ ܝܥܒܕܝ ܠܗ ܓܘ ܒܝܬ ܫܘܬܦܘܬܐ. ܒܝܬ ܫܘܬܦܘܬܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܪܫܝܐ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܪ̈ܡܫܢܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܒܣܩܕܐ ܝܢܐ، مخصوص ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܢܘܫܗ ܒܝܬܐ، ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܬܡܐ، ܘܬܡܐ ܐܝܬ ܚܕܐ ܕܘܟܐ ܕܒܥܝ ܡܚܒܝ ܚܕܐ ܫܬܝܬܐ، ܚܕ ܫܐܝ ܝܠܗ، ܚܕ ܟܘܦܝ ܝܠܗ، ܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܠܝܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܒܥܝ ܫܬܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܡܝܙܐ ܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܗܘܝ ܗܡܙܡܝ ܬܟܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܩܕܡܝ̈ܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܝܗܘܝ ܒܠܝܓܐ ܛܐܘܠܬܐ ܕܬܘܠܝ، ܕܘܡܝܢܘ، ܘܚܕܟܡܐ ܘܪܩܐ ܝܗܘܝ ܒܠܝܓܐ ܛܐܘܠ. ܘܗܕܝܐ ܦܬܝܚܐ ܝܢܐ ܚܕ library، ܝܠܗ assyrianlibrary.co.uk، ܐܢܝ ܕܩܕܡ ܬܪܝ ܬܠܬ ܫܢ̈ܐ ܚܕܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܪܡܝ، ܕܟܬܘܪ ܒܝܟܬܘܪܝܐ ܣܠܡܣ، ܕܒܚ ܠܗ ܚܕ ܕܪܝܐ ܙܘܙ̈ܐ ܩܐ ܫܘܬܦܘܬܢ ܘܩܐ ܥܘܡܪܐ ܕܒܚ ܠܗ ܙܘܙ̈ܐ، ܕܒܚ ܠܗ ܦܠܛ ܕܝܗ ܪܒܐ ܛܝܡܢܬܐ، ܙܒܢܐ ܠܗܘܢ ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܙܘܙ̈ܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܕܝܢܐ ܕܝܘܚ ܫܩܝܠܐ ܚܕ ܕܪܝܐ ܕܝܢܐ، ܟܠܗ ܦܪܥ ܠܗܘܢ، ܘܐܕܝܐ ܐܝܐ library ܦܬܝܚܘܢ ܒܫܡܐ ܕܕܐܝܢ ܕܟܬܘܪ ܒܝܟܬܘܪܝܐ ܣܠܡܣ، ܘwebsite ܝܗܒܐ ܠܝ ܡܨܝܬܘܢ ܓܫܩܝܬܘܢ. ܗܘܐ ܝܢܐ ܓܪܘܒܐ ܡܬܝ ܬܙܐ ܢܫܪ̈ܝܐ ܐܢܝ ܝܪ̈ܚܐ، ܓܪܘܒܐ ܝܢܐ ܡܬܝ ܟܬܒ̈ܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܚܪܬܐ ܕܝܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܗܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܬܡܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ ܝܠܗ، ܒܬܦܩܐ ܐܢܫܐ ܘܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܕܣܬܘܟ ܝܢ ܠܫܢܐ ܕܓܢܗ. ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܓܘ ܕܐܗܐ ܟܠܒܘܟܘܢ ܐܝܬܢ ܝܢ ܠܐ؟ ܗܘܐ ܠܗ ܡܕܪܣܐ ܗܢܐ ܓܘ ܒܝܬ ܫܘܬܦܘܬܐ ܡܩܪܝ ܗܘܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܟܡܐ ܟܠܣ̈ܐ ܗܘܐ، ܩܕܡܬܐ ܝܗܘܐ ܕܘܟܬܐ، ܚܪܬܐ ܫܩܝܠܐ ܠܗ ܟܡܐ ܕܘܟܬܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܟܠܣ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܒܕ ܡܫܘܬܐ. ܚܪܬܐ ܚܕܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܠܐܟܐ ܫܘܬܦܘܬܐ، ܚܪܬܐ ܦܨܠ ܠܗܘܢ ܠܡܕܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܣܒܒ ܠܐ ܡܨܐ ܠܗܘܢ ܬܡܡܝ ܗܘܐ ܠܗ ܐܗܐ ܘܓܒܘܬܐ ܕܝܢܐ. ܚܪܬܐ ܐܝܢܐ ܐܕܝܐ ܓܘ ܥܘܡܪܐ ܟܐ ܡܩܪܝ ܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܬ، ܩܐ ܣܘܪ̈ܐ ܘܓܘܪ̈ܐ. ܐܘܦ ܙܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܓܘ ܫܒܬܐ ܝܘܠܦܢܐ ܡܫܝܚܝܐ ܡܩܪܝ Bible reading. ܡܝܩܪܐ، ܥܒܕ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܣܦܝܬܐ ܓܘ ܐܪܒܥܐ ܓܘܢܓܝܬ̈ܐ ܕܕܘܢܝܐ ܩܐ ܚܙܡܢܘܟܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܥܝܬܘܢ ܬܢܝܬܘܢ ܝܠܗ؟ ܐܚܟܝ ܒܥܝܢ، ܡܝܩܪܐ ܥܘܒܕܝܐ، ܡܝܩܪܬܐ ܓܢܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܕܝܬܘܢ ܐܗܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܚܡܘܝܐ، ܐܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ ܩܬܢ ܠܫܢܢ ܠܐ ܬܠܩ. ܩܠܐ ܕܒܫܡܥܐ ܝܘܚ ܚܙܡܢ̈ܐ، ܒܫܡܥܐ ܝܘܚ ܩܠܐ ܕܕܘܣܬ̈ܐ، ܗܡܙܡܬܐ ܡܢ ܐܚܘܢܐ ܕܒܢܝܡܝܢ ܠܐܟܐ ܓܘ England، ܫܡܥ ܠܝ ܩܠܗ، ܪܒܐ ܪܫܝܐ ܫܘܠܐ ܝܠܗ. ܘܐܠܗܐ ܕܪܐ ܚܕ ܫܠܡܐ مخصوص ܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܒܘܪܒܣܬܐ ܠܦܬܐ ܕܐܪܥܐ، ܗܕܝܐ ܠܒܐ ܪܒܐ ܕܝܠܗ ܒܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܓܘ ܣܘܪܝܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܐܚܘܠܬ̈ܐ ܪܒܐ ܐܝܟ ܕܒܫܡܥܐ ܝܬܘܢ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܘܠܬܐ ܒܣܝܡܬܐ. ܗܕܝܐ ܚܕܟܐ ܓܘ ܥܝܪܩ، ܓܘ ܒܓܕܕ ܠܐ ܝܠܗ ܪܗܬ، ܗܡܫܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܒܣܝ، ܓܘ ܓܪܒܝܐ ܕܥܝܪܩ، ܟܘܪܕܣܬܢ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܗܕܝܐ، ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܚܕܟܐ ܒܘܫ ܪܗܬ، ܘܐܝܬ ܠܗܘܢ ܡܕܪܣܐ ܬܡܐ ܘܥܘܡܪ̈ܢܐ، ܗܕܝܐ ܚܕܐ ܩܝܡܬܐ ܓܘܪܬܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܡܘܪܡܐ ܓܘ ܐܢܟܒܐ، ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܝܠܗ، ܡܘܡܟܢ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܠinternet ܕܝܠܗ. ܠܝܬ ܠܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܐܚܟܝ ܚܕ ܐܠܗܐ ܚܕ ܫܠܡܐ ܘܣܠܡܬ ܛܒܬܐ ܩܐ ܟܠ ܚܕ. ܐܠܗܐ ܡܢܬܝܢܐ ܥܡܘܟܘܢ، ܚܡܝ ܠܘܟܘܢ ܣܠܡ. ܥܒܕ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܡܝܩܪܐ ܐܒܪܗܡ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ. ܐܠܗܐ.